Labban dēinan. As stwi teinū widdai skrītan zūrgi saūlin. Saūlis skrītan stawīdan. Be waidinna si stas bilītan saūlis sunnis, ēngliskai. Interessanti, kas tēr mazīlai zentli. Šandēinan ast Ragas 23 dēina. Be tēn bēi Ragas 22, pa karwjas walinsnas dēina. Prawaidinna si kāigi debā eb warja.